Kitabu cha Joshua, muryango wa chenda. Vikara athawali osini mariokala kuvuka Jorodani, magasikira gaga, aa mameri na athawali a Ahiti, Aamori, Akanaani, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Athawali aa mere manaishi kahi za ts'i ya mirima, na Shefela, na sehemu zosi za pwani ya bahari ya Kahi, kwenda hatha mirima ya Lebanoni. Bai marihogasikira, magwirana hamwenga, na nia mwenga ili mahehe na Joshua na Israeli. Ela at'u a Gibeoni marihosikira garigokala Joshua adzagahendera Jeriko na Ai, mamuhendera ujanja. Makwenda here ajumbe na magunia ga kapindi na viriba zha viraka-viraka dzulu za ndzowe zao. Makihala virahu zha viraka-viraka na mademu makivala. Chakurya chao chosi chere kimelele, kidza kina kore. Makimwendera Joshua na Aisiraeli kahi za k'ambi ko Giligali, makiambira, At'u siswi be fula ts'i ya kure, vikara nafuike kilagane. Ela Aisiraeli makidzigidzya ao Ahivi makiamba, Munadima kukala mula hehi naswi, kwa vizho k'ahudima kuika kilagane nanwi. Makimwamba Joshua, Siswi be fu ahumikio. Joshua akiauza akiamba, Kwani mu ani h'ani na mudzambolahi? Makimudzigidzya makimwamba, Siswi ahumikio be fula ts'i ya kure zhomu kwa sababu ya nguma ya Bwana Mulungu wenu, kwani fwapata uv̱oro wa maut'u gosi arigogahenda ko Misiri, na gosi arigoahendera athawali airi a Aamori mariokala kuko kuvuka Jorodani, Sihoni, muthawali wa Heshiboni, na Ogi, muthawali wa Beshani, mariothawala mo Ashitarothi. Bai vilongozi ehu na at'u osi maishio kahi za its'i yehu makifwamba, Halani leu mufunge charo mukaonane nao, muambire, Siswi fu ahumiki enu, bai ikani kilagane naswi. Hiki chakurya chehu cha leu. Siku hunambola ko kwehu kudza kwenu chere kimoho, ela lolani vino, kimelele, kidza kina kore. Wakathi hunambola kuko, viriba vivi fwavidzaza divai kuno ni visha. Lolani vino, zhapashuka-pashuka. Nguwo zehu na virahu zhehu nazho zhatharuka, kwa kukala cho charo chere ni kire zhomu. Bai Aisiraeli makihala sehemu ya chakurya cha o Ahivi bila kumuza Bwana. Kona Joshua akiika kilagane cha dheri hamwenga nao, akilagana nao kukala andaaricha maishi, na vilongozi a wo muthunganano makialahira. Siku t'ahu bada ya kuika cho kilagane hamwenga nao, makigundua kukala o Agibeoni ni majirani ao, kidza manaishi kahi yao. Bai Aisiraeli machambola, na siku ya hahu makifika kahi za midzi ya Agibeoni. Midzi yao were ni Gibeoni, Kefira, Berothi na Kiriathi Jearimu. Ela k'amaapigire bule, mana o vilongozi a Aisiraeli were malahira kwa Bwana Mulungu wa Aisiraeli. Bai o at'u makianung'unika o vilongozi, ela vilongozi osi makiwambira wo muthunganano wosi makiamba, Fwalahira kwa Bwana Mulungu wa Aisiraeli, kwa vizho k'afudima kuagut'a bule. Nafuahende vivi, nahuariche maishi, ili fusipatwe ni k'oro za Mulungu kwa ut'u wa cho kiraho furicho na alahira. O vilongozi makiamba, Aricheni maishi. Bai makikala amali a k'uni na aheki a madzi a kundi rosi ra at'u, karakara na zho marizhoamba o vilongozi. Kwani Joshua waiha Agibeoni akiauza akiamba, Kwanoni mwafukenga, mukiamba munambola kure naswi, na kudzi munaishi hamwenga naswi? H'aya vivi be muna lana, mundahumika here amali a k'uni na aheki a madzi, kwa ut'u wa nyumba ya Mulungu wangu, kwa kwenda-kwenda. Makimudzigidzya Joshua makimwamba, Siswi ahumikio fwambirwa t'ot'ot'o sana viryahu Bwana Mulunguo arizhomulagiza muhumikiwe Musa, kukala andamup'a its'i ii yosi, na kuangamiza at'u osi makalao mumu, kulaa mbere zenu. Kwa vizho, hukiona maisha gehu ga hatharini kwa ut'u wenu, ndo hukihenda vizho. Vikara vivi hu mikononi mwako. Fuhende viryahu uonazho kukala ni karakara na hachi. Bai Joshua akiaokola kula kwa Aisiraeli, nao k'amalagirwe bule. Ela siku iyo, Joshua akiahendya Agibeoni makale amali a k'uni na aheki a madzi a Aisiraeli, na kwa ut'u wa kijaja cha kwambozera sadaka Bwana, hat'u hohosi arihotsagula Bwana, kikale hatha wa rero. Ni hayo tu.